May God bless you always. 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 All right, all right. Hip, hip, hooray. Hip, hip, hooray. Okay. Hip, hip, hooray. I did all of them 100. All of them. Hey, I got all of them. Happy birthday. I got all of them 100. But he did all of them 100. Cut the flower. Cut the flower. Not it. Not the flower. Give me that. Oh, give me that. Give me the flower. Pasa sa themcha ta. Pasa sa themcha ta. Mania na dok thimi pa, na sa ni tu. Mania artist ta ina sala. Lolo cha le za hi le ta. Snow tir ra va me, kya hai ta hi le ta. Lu che pa, sus pa, zo tu pu za ko sa te. Na ma lot sa na pa, lo na sa na pa, plo to na pa, hai ka hi le na ma va. Te pa thimi pa, ma sala, ke sa ta hi. Chu li le ta mania za sa sa te pa. Kim he kim a tam ho mui su the ki ba ba. Tani ko sar tho a mui su to hi na ma chos te i pa. A tani te ton ye na a pi to za hi na chon ka ta cha lan te in cha tho sa i pa. Tani chon le te hi u cho khu za ta plo ton me tam pa chia ton ba de khe za chos se. Nia na ber za chos se. I Pathian bipa nam ta in zat ho, cho ta thut su nia za pi bla. Bo sa to na, khyap to na, mania pi bo cho khu na ro ta i pa nam thut su nia za pi thi ko. Sa pa cho tu mu za a ta ta mia la a khun za nam ta be khe si la. Na ma na thut su ne ta lot su la, su na ne. Bo sa le ta le ta na za, ro ta le ta na za nam ta za pi la. Ni so khu za cho su la, sa ta za mu su pe na. Sina thei nan ta min bo na za in za pi ni na za ta. Hi u cho khu za hi nu ta tu ta nam khi nu ta le ta ta u cho cho za cho si ko i. Zo zo lo zo le ta in na zo me ke. Hi le tam pa chi pa ma de ke ne sa za me ke zo ta. Ye plu za plo ton he te ma pha ti ta tan sa sa ki zo na na ma na ma ya la ha kan som pa tian. Amen. Cake cha rabis la ko ko ba e.